Vnvm vchvng rìé, dèyaq gø rá kàngpè mòngkà tāshìlv́m dvgǿshàí. Mvshǿl kà vgō nø nøt vwv́ngshì we nvng vchànglv́m wa dang íe. Nøngmaq rvgaq tø̀m cv́ngzà wàngcèrì nø mvrà vl vsvng íshàe. Mvrà nø cáng Satan pè, mvgvm màshvla pè yv́ng kèní zínke we lú nì we íe. Wervt mvrà zìbè nø shì lòng íe wa nø Roma 6 tut 23 ciq taq dvta nò we íe. Yalòng mvrà kèní lutshìlv́m rvt nø mv́n pè dvmø̀í tvla tvrà dvtú daqì we íe. Nøt língshìlv́m rvt èshø̄ lì we svng shá ràe. Gvray nø nøt shvla we nøt nvng tø̄nzán nøt, nøt yv̀ng nøt vl we Gvray íe. Wervtnø nøngmaq nø Gvrayí dvtá dø dvtú shvngøt we mòngkà taq vl dø yv̀ng nø nøt vwv́ngshì ràe, nøt língshì ràì we íe. Wekvt wa nøngmaq nø Gvray nvng tvp vl lú nìe rò. Roma 2 tut 4 ciq taq gø rū lúnshìe. Nøngmaqí Gvray shóngnøt dvsházā nøt svng yv́ng mvsháì dvdvm mvrǿ nì we nvng nøt mvlíngshàì kvt kèní nø nøt zaqì dø tiqdvchá Gvray shv̀mná høpnøt nø vdè mvdv̀m vhap daq we íe. Gvray shv̀mná høpnøt nvng kàngélv́m lòng nø nøt vwv́ngshì nø língshì we màvl gǿ mvdv̀m nø tuqlv́m wa íe. Kàngélv́m lòng nø vle. Roma 2 tut 5 ciq taq gø yv́ng lúnshìe. Vrá Gvrayí dvrá dvra we kàngé daq we nø vsvng wegǿ wegǿí wàò lòng cà nò nø tvlē teq daq we íe. Wervtnø angkàng í we Gvray kaq nøt vwv́ngshì ràe. Cv́ngzàcè vsvngò døngjá nø Gvray mòngkà svng vtōshì nø cv̀n we, nøt língshì we, shvla we, nøt vl we bv̀nlì wal íe. Gvrayò døngjá dawøn nø nøt língshì rarì kaq, vwv́ngshì rarì kaq, mvrà kèní chv́ng nø mvrà vchá ngàlv́m, vroq àlv́m í we kaq svng Gvray mòngkàí shá dèzá rì we íe. Wervtnø nøt vwv́ngshìlv́m Gvray kaq noqlv́m nø Gvray kaq kv́m we v́l ràe. Èkv́m dø tiqdvchá Gvray bv̀nlì taq, shvla we bv̀nlì taq kǿng vtøp dvzaq dvkv́ngshì ràe. Wedø cà nì dvzaqshàì kvt wa Gvray kaq nøngmaqí vchà ngì nø dvta nì we íe. Nøngmaqí nø kàngpè Yesu kaq noqshø̀nge, shvngø̀mré vsvng ǿngàe wa nø bø̀ngwa rílv́m tǿshìlv́m mø̀í, èwàò ècà nò we bv̀nlì ang jǿng dø dvtan rà we íe. Dønglòng svng màzømshìshaq mvdøng mvman wa gǿ nø Gvrayò kàngé we shv̀mná høpnøt dvpvt daqò we íe. Mvgvm màshvla dø wáshì we cv́ngzà wàngcè gǿ vrv̀m nø Yuda vsvng ínìgø, Israel vsvng ínìgø, wv́ngzà vsvng ínìgø dvshà mvhøt yv̀ng nvng nøt yòrlòng nø tuq daq we íe. Roma 2 tut 8 ciq kèní 9 ciq taq gø rø lúnshìe. Gvray nø vsvng dvci dvgø̀ng nvng vsvng mv̀rshv̀m màrvwìng pè íe. Roma 2 tut 11 ciq taq v̄le. Nøngmaq Kristu rvcv́ng cèrìí nø kàngpè kà shø̀n we kèní gø, laqyà kèní gø, cà nò we tvrà kèní gø dvtan nø vchàng we bv̀nlì wá ràì we íe. Vrá vdè góng svng shóngshì dø øpkv́ng dv́ngshì ràe wa nø mòngkà taq shèngø tnì dø cv́n dvgøm ràìe. Welòng nø Gvray kaq svng vdèí ngà nø wegǿcè ǿngàe wàì nø vchà ngì lòng í we íe. Nà nònggø mí Yesu nø vkàngpè èǿngànge wa nø vcháng ràe. Wedø wàì taqsórí nà nøt mvcø̀n vdóng taq nø Vpè Gvrayí Vkàng Yesu svng shìrì kèní dvzun yà ngà wa nø èkv́m kvt kèní nø gø̀nshaq chutchv́ng lúnlv́m íe wàì Roma 10 tut 9 ciq taq rø lúnshìe. Wervtnø vnvm vchvng rìé, nøngmaq nø vkàngpè vdòng taq nøt língshì we, kv́m we, vlǿmshì we nvng vkàngpè kaq svng nònggøp mí wa mø̀í nøt mvcø̀n shvngbeí gø vcháng ràì we bv̀nlì íe. Wervtnø nøt vwv́ngshì we nvng Gvray kaq vchv̀nglv́m nø nøngmaqò bv̀nlì íe wa lòng dvdv̀m laq rø̄ nì. Yayv́ng na ròe, vkàngpè mùng zø̀l lòng let lún nvng pà mvrá.